Ai lah laruik malam, kalau kaji Isra Mi'raj ko, kalau kito antang panjang lai. Alun mayo-mayo lai, baru saparampek awak baco baru nyo bentang. Nah, bisuak 27 Rajab, bilo ado lo diundang ustaz lain bisuak, disuruh lo yo, kok kaji sambung lo tu, kato dek. Ha? Nah, dia mungkin itu sajo acara awak pado malam kini. Sabalun awak tutuik, ado dak atau gak ciek nan ka batanyo, silakan. Ha? Ya. Cokak tu dak bunyi. Ha. Ha. Nan dibiasoan dek awak tradisi, tapi bukan dilarang, tradisi ko rancak. Tradisi setelah mati, tagaklah ahli waris. Ha, tagak kan manyampaian duo parakaro. Nan partamo masalah utang piutang. Nan kaduo masalah kok ado salah jo janggal. Lai kok diagiah maaf, apo nan kecek hadirin, lai keceknyo kan, batua? Sabagian lai nyo ikhlas, sabagian ado yang dak ikhlas. Apo dak ka nyo buek lai, uwang tu lah mati juo. Dak yo ka basobok lai doh, kan, batua? Sudah tu, ciek lai, nan si mayik katiko itu kan dak mananga lai doh. Sabab samiak lah dita, cuman talingo nan punyonyo lai, yo. Tapi bukan tidak buliah. Yang labiah rancak, baik, terbaik. Yang terbaiknyo usaholah katiko iduik ko tadi, ya. Putiah ati bak, ha? Ayo tu, putiah kapeh buliah diliek, putiah ati bakadaan tu rancak. Tapi bukan dak sah yang tu tadi tu, lai sah. Tetapi, contoh, nyo lai nun mati lai doh. Nan awak lah leguwo. Bapo bana nyo dek mamfitnah awak, manyakik ati awak, tapi awak leguwo, awak maafkan nyo, atau awak sabuik ka urang ai, atau basobok di jalan awak sapo nyo, awak manyapo nyo, "Heh," cek nyo, mangenyong juo nyo, ongkong bongkak juo gadang botik. Dek tu juo. Nah, tapi awak lah leguwo, memang dak ado beban awak lah, memang awak maafkan nyo, ako dapek hukum nomor anamnyo. Apo hukumnyo? La'anallahu fid dunya wal akhirah, walahum azabun azim. Bagi mereka dilaknat oleh Allah dunia dan akhirat, azab nan sangaik padiah bagi mereka nan dak amuah mamaafkan kesalahan. Pi urang nan iko tadi nyo lapeh. Kalau memang lah plong nyo, indak do maraso dalam atinyo lai doh. Walaupun urang tu dak amuah manyawek tangannyo doh, atau dak amuah uni nyo, tapi nyo lah lapeh di siko, memang lah lillahi ta'ala, lah istiqomah nyo kepado Allah, atu urang tadi nan mandapek hukumnyo laknat Allah dunia dan akhirat, walahum azabun azim. Bagi mereka azab yang sangat padiah di hadapan Allah Ta'ala. Ha, di nan sarancaknyo tek, yo katiko iduik. Tapi walaupun dak dapek katiko iduik doh, kalau nyo lah mati, ado kaluarganyo nan manyampaian, tarimo dengan ikhlas dek awak. Alah itu, ya. Nah, di dah bagai dah. Tapi kalau sempat awak bamusuhan beko, mohon maaf. Lah, tolokong putiah di umah ado ampek pasang, bapakai sumbayang tunggang tunggiak satiok ari taruih. Subuah sumbayang 2 rakaat, suhur 4, asar 4, magrib 3, isya 4. Sudah tu baco lo Quran, Senin Kamis nyo puaso jo. Tetapi ado nyo dak babuni gara bacakak jo tetangga, jo kawannyo, labiah daripado 4 ari. Nauzubillah min zalik, 4 ari. Ari katigo, lah ari kaampek masuak, ndak iyo nyo babuni doh, nyo lai sumbayang ju kaduo tu. Kaduonyo, hadis sahih Muslim. La yahillu lil muslimina, kato Nabi, indak halal, tidak boleh orang muslim, orang beriman, orang muslim itu tidak boleh tidak bertegur sapa salamo, labiah dari 3 ari, masuak ari kaampek, ambo sumbayang, ambo jo paik urang nyo, lah masuak ari kaampek, dak iyo uni nyo gara bacakak, gara tu cincin, contoh mah. Nah, lah ari kaampeknyo, ambo sumbayangnyo. Nan malaikat ko tadi kan turun duo kali saminggu, Senin dengan Kamis. Apo tujuannyo? Pai mambahas sumbayang awak tadi. Senin, Kamis turunnyo sumbayang awak, puaso awak, sadakah awak, impak awak, tu dibaok naiak tanyo. Turun Kamis. Tanyato ambo lah ka ari kaampek, dak bunyi nyo Pak Jorong nyo doh. Malaikat ka malambo kateh, apo nan kato Allah, tunggu. La tudrika hazani. Tolong ang tingguanlah malaikat amal urang nan baduo tu. La yastali